और पामणा कैते गया? लिख रिया, गाँव तो लिख रिया आपणा। और उकलू उकलू भरे गयो। थोड़ी सी फिकर कर लो, हम तुम पे मरते हैं। थोड़ी सी फिकर कर लो, फिकर तो कर लो, क्योंकि इतना मोबाइल मत देवड़ा करो, बगाड़ी ने दूरो कर जाना जी, मारने वाला जी। लेकिन गांठिया ही नहीं, याका मिर्गी बीमारी में जूं कर रहा है ना जी, मारने वाला जी तो। भाई, हूँ भद्रत। आदर सो चुप रे, धुआं आई थी भाई, रात पड़ेगा। पर हूँ करे दिया। भाई, यो हूँ करे। ए भाई, ऐसा समझो क्या तुम? क्यों रे? नहीं, हट। अरे भाई रे, धुआं आई थी तो तुम तो पड़ जाएगा भाई। क्या ले जाओ, हूँ कर क्या ले जाओ? दोनों दिन ना सदा लाके रखूंगा। किया रहूंगा तेरे नाम हो गया। चुप रह, चुप रह। सारी बोतल तेरे को ना सदा लाके रखूंगा। तेरे भाई, ये आखिरी बारी। तेरे भाई। ये गलती थानी नी, गलती थाना माँ बाप री। मोबाइल दे दे, हूँ हूँ कर रहा है, 12-12, 1-1 बजे तक वना आवाज री पिक्चर देखता, मारा बेटा ना पे, हमें क्या कर दी? भाई, वो खाना का माइंड टाइम पे देता। हम्म। मजबूर ना थी फिर भी। धोखा किया तूने, अपनी खुद गर्जी का तू अंजाम देगी। ठुकरा के मेरा प्यार। जिको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई। माता आवरा।